हाँ, हेलो। हाँ दादा, बोलो। अरे, मैं यूं कह रहा था कि अपन कल वो शादी में गए थे नी? हाँ, गए थे ना। हाँ, तो वो अच्छा, वो वान हो रहा था, वहाँ की जगह की बात कर रहे आप? हाँ, वो वान हो रहा था नी, वान, वहाँ आपने मेरे से लिए थे नी पैसे, उधार 500। हाँ, हाँ, लिए थे, हाँ, मेरे को बिल्कुल याद है, हाँ। हाँ। अरे वो, अरे जरूरत पड़ गई, पे कर दो यार, जरूरत पड़ गई। अरे दादा यार, अभी तो नहीं है मेरे पास, आपकी कसम, बस देखो शाम तक रुको, शाम तक बात कर दूंगा। अरे यार, अरे, गलत वात है यार, आप कई की दो, तो मैंने घर जाने अरे हाँ, मैंने बोला था, बाकी मेरे पास अभी नहीं है, मैं शाम तक बिल्कुल आपका पैसा कर दूंगा बस। अरे नी यार, ऐसे तो वात वगड़े यार, गलत वात है। आपको बोलिया था, मूं घर जाने दे दूंगा। अरे, मैं शाम तक हाथ उधारे लेके दे दूंगा बस। अरे यार, वो भी हाथ उधारा लेने आया तो यार। रुको, रुको, मैं कल तक व्यवस्था करता हूँ आपकी, पक्का बस, है ना? कर दूंगा बस, दूसरे से लेके करता हूँ। हाँ, हाँ, करो यार, दूसरा पे, ठीक। हाँ। हाँ, हाँ भैया। अरे नी हुए भैया यार, वो जिससे लेने थे वो शादी में जाके बैठा हुआ है यार। अरे यार, या तो रांडिया वाली बोई है यार, कई मतलब कोनी यार। चलो वाह, अबे मालूम तो पड़ी, आगे मूं भी ध्यान रखूं। और काम पड़ेज गा। अरे रुको, रुको, आपकी व्यवस्था अबे वही आइयो आदमी, फोन पे लाइन चालू करो, टेंशन मत लो। हाँ, हाँ, तो कर दो, कर दो, कर दो। वाह, वाह, चलो ठीक, कर दो, कर दो। हाँ, आइया, आइया, बिल्कुल आइया। ओ, ठीक, ठीक, ठीक। हुदी आंगली ती घी नी निकले, आंगली ने उल्टी करनी पड़े। जजी जाई ने सट मंगनी ने पट ब्याव, इतरे पया आवे भगवान।